Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèní rø vdu we Gvray mungkà Yohan dvbùshv̀ng mungkà 18 tut 1 ciq kèní 19 ciq høq tashìlv́m wàí. Yesu tvpmò we kà yadv́ng pv̀n shø̀nò dv́ngí Yesu nø ang koqcv́nrì nvng tiqdø Kedron vkùng kupa svng léshìá mì nø ang nvng koqcv́nrì nø weyv́ng kulwàng tiqlòng svng gungá mì. Yesu nvng koqcv́nrì nø kàdvgvp màdvgvp weyv́ng ø dvkǿmshì dvl we í nø ang svng nvm v́mò pè Yudaí gø wezv̀ng sháòe. Wekvt Yuda nø shvrúngshú vjìrì nvng Farisirì taqkèní cv̄lcè tiq mvdò shølo nø angmaq nø cv̀ldv̀m gø svmi gwìn nvng svmi mvdø̀m gø lángò nø tø̀m ráì. Yesu nø angí kapà vhǿmlv́m írì shvngbe sháshì rvt tv̀mbúng nø angmaq svng namaqí kagǿ èlánønge a lòe. Angmaqí ang svng Nazaret pè Yesu láìe wa nø vtá nòe. Yesuí angmaq svng ngà ǿngàe a lòe. Ang svng nvm v́mò pè Yuda gø werì nvng tiqdø ripmè. Yesuí angmaq svng ngà ǿngàe vl bǿà kvt angmaq nø mèpvnglap svng shøtshì sórí vbā tø̀m svng vngaqá mì. Vrá tiqkvt angí kagǿ èlánønge wa røtnò kvt angmaqí rá Nazaret pè Yesu láìe wae. Yesuí vtá nò nø ngà ǿngàe la vl bǿshà, ngà svng èláshà nìnø yarì nø shèlonøng a lòe. Yalòng nø nàí ngà svng vzíshaqrì angmaq nø tiqgǿ gø màmvngvm wa nø angí shø̀nò kà dvkø̀mlv́m dvpvt íe. Wekvt Simon Piter nø shv̀m tiqka peshìn we røtshà lò nø shvrúngshú vgo pè ang zømshú pè svng vtut bǿà kvt ang vbàngpā vnà lip cv́ngā bǿà. Zømshú pè ang bø̀ng nø Malku íe. Wedø ínìgø Yesuí Piter svng shv̀m nø ang dvgv̀ng taq èzv́ngò. Vpèí ngà svng vzíshaq gwin nø ngàí màaqlv́m í ma a lòe. Wekvt cv̄l tiqkíng øpshú pè ó ang cv̄lcè mvdò nvng Yuda vsvng dvzv́lshúrìí Yesu svng tvpmò nø dùngò dá ngí Anas yv́ng svng vzv̀ng shøl bǿà. Wepè nø wenǿng taq shvrúngshú vgo wáshì pè Kayafa angkø̀ pè íe. Kayafa nø bashàrì tvre nø vsvng tiq gǿ shì longté shvlaqe wa nø Yuda vsvngrì kaq vrá vpmà pè íe. Simon Piter ó coqcv́n dvgá tiq pè í nø Yesu mèpvng cv̀n bǿà. Coqcv́n wepè nø shvrúngshú vgo pè í sháò we í nø Yesu nvng tiqdø shvrúngshú vgo pè chø̀m kulpuq svng gùngá mì. Piter mv̀ng nø vngv́nglap bv́ngkà yv́ng ripmè. Wekvt shvrúngshú vgo pè í sháò we coqcv́n pè búng daqì nø bv́ngkà vsúngshú chø̀myoré mè svng a lòe nø Piter svng dvgùng lú ngà. Wekvt bǿngkà vsùngò mèí Piter svng nà gø wepè coqcv́n tiq pè mèí ma a lòe. Angí mvǿngà a lòe. Weyv́ng ø vshuqrì nvng cv̄lcèrì nø zø̀ng rvt nø shvrø svmi wv́rshì nø lǿmshì sórí ripmè. Piter gø angmaq nvng rip nø svmi lúmshìe. Welvng nø shvrúngshú vgo pèí ang coqcv́nrì nvng angí shvngøt nò mvshv́l dvng Yesu svng røtnòe. Mungkà ètáshìnøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ng lòng laq tuq daq. Shvngbe kà svng oqà.